Platt, papperlapapp. Jo, nu is schon wedder Freedag. Un nu maak ik dat schon to'n drüdden Mal mit den platten Freedag. Jo, bi'n eersten Mal, dor sünd hier Bekannte vörbigahn un wi hebbt Winke-Winke maakt. Un bi'n tweeten Mal, dor weer mien Buuk so dull in't Bild. Un dat müch ik nich lieden. Jo, nu maak ik dat noch mal, ne? So, nu köönt ji ok mien Buuk nich sehn, aver mi seht ji. So, de Week is gau wedder rümgahn. Letzten Sünndag, jo, dat weer en schönen Dag, dor harr ik Geboortsdag. Un jo, un denn weren wi den ganzen Dag ünnerwegens. Fröhstück in de Helms Lounge un denn weren wi op 'ne Kanalfohrt op de Alster un achteran seten wi an de Süderelv un dor hebbt wi eten un op dat Water keken in de Inselklause. Jo, dat weer insgesamt en wunnerboren Dag. Jo, un denn Diensdag, ja, Diensdag, jo, Brigitte, jo, de wull jo immer mal wedder in't Arboretum in de Neegde von Uetersen. Jo, un dor sünd wi Diensdag mit ehr henfohrt. Un ik segg jo, dat lohnt sik. Föhrt dor mal hen. Dor köönt ji en wunnerboren Goorn sehn un schöne Blomen un Bööm, de in't Water wachsen. Dat is jo wirklich wat ganz Besünneres. Jo, un nu sitt ik hier un frei mi, dat wi wedder Wekenenn hebbt. Ik hebb jo immer Wekenenn, nich? Jo, un hebb hier so'n Book op'n Disch, nich? Is jetzt spiegelverkehrt, jo. Een Buuk lustwandelt dörch Wien, jo, von Vincent Klink. Nich, dat will ik nu ok noch en beten lesen. Un denn will ik noch wat von de Wiever op Hamborg lesen. Jo, un denn is de Avend ok schon wedder rüm, ne? Ik wünsch jo noch en schönet Wekenenn un maakt dat goot. Tschüss, Lüüd.